Pa ga zwenn pou nou, pa ga kon konte kenn zistwar ga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad enn pti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son pti ronm? Kan i sorti deryer larivyer, konmans donn nou bann patate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nek dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik, tik dan kwen, poul ponn dan pikan, sekoup lo glasi. Tik, tik dan kwen, poul ponn dan pikan, sekoup lo glasi. Prezan, in ler pou zistwar. La, zistwar ki apel En bon egzanp, anvoye par Samuel Accouche. Ti annan en fwa de frer ki ti'n ne ansanm, enn ti apel Joe e lot ti apel Johnny. Zot ti de bon frer anver kanmarad. Zot pa ti kapab san pans kanmarad. Zot ti mizer, me malgre sa, zot papa ek zot manman ti touzour fer zot posib pou anvoy zot lekol. Tou sa ki enn antre sa de frer in gannyen, malgre lot pa konnen ki enn in ganny keksoz, zot touzour anmennen e partaz sa ki zot ti'n gannyen an de. Si an alan lekol, enn in ganny en pti bout koko sek ek kanmarad, oubyen en frisiter, fodre ki zot a partaz de mwatye avek kanmarad. Zot ti vreman de bon frer anver lenn a lot. Zot lenz, zot manman ti fer koud tou parey, lo menm model. E zot met nenport, napa pou dir sa pou mwan oubyen sa pa pou mwan. E dormi parey, sa ki ariv avan lo lili, i dormi kot i arive. Napa pou dir ou'n dormi dan mon plas. Ensi ki manze, sa ki ariv avan, i pran nenport ki lasyet manze, san personn mirmire. Alor, tousala pa'n zanmen deza koz zot okenn difikilte ou konplent antre zot de frer, parski zot ti vreman viv konman de bon frer. Zot ti'n kontinyen viv sa bon fason koumsa, ziska zot ti'n ariv de gran garson, e tou dimoun ti felisit lafason ki sa de frer ti viv anver kanmarad. Me, paren Johnny ti en nonm ki ti posed en gran propriyete e i ti annan en bon pe larzan dan labank. En zour, son paren i arive mor, e de trwa zour apre, Johnny i resevwar en let anrezistre. Dan sa let, i enform li ki son paren in mor, i ti napa ni madanm e ni eritye, alor, in pas tou son byen lo li. Konman i fini lir sa let, son leker i fini sanze. E i fini andirsi deswit. I pe konmans mazin lot keksoz, e i pe konmans vwar parol son frer e son fason ki i pe fer, i ava annwiy li, e ki i pa dakor avek son fason. I konmans tret son frer nwizans, san konpran, mal savwar viv. Tou sa defo i konmans trouve lo son pov frer. E osi, i konmans sanz frekantasyon. I konmans frekant bann ki zanmen i ti'n deza frekante. I konmans mepriz son pov frer ki ankor dan lamizer. I kit son papa, son manman ek son frer, i al reste dan son gran zoli lakaz, li tousel. Laba, dan son gran mezon, i frekant bann dimoun ki annan dekwa. I promnen ansanm avek zot e al fer fize dan bann gran gran lotel ansanm. En zour ki i ti pe promnen dan loto avek son bann nouvo zanmi, zot rankontre son frer dan semen. I ti sorti bazar avek en latet karang dan son lanmen. Son bann kanmarad i dir avek li, "Me sa pa ou frer ki pe monte avek en latet karang dan son lanmen? Akoz nou pa arete e donn li en pasaz, en? Koumsa, i ti ava ariv se li pli vit e i ti ava ganny letan pou li al kwi son latet karang en pe pli boner." Son frer i reponn, i dir zot, "Pa bezwen trakas zot avek li sa. Ou konnen ki kalite lakord ou pou al gannyen avek li sa? I annan tou sort kapris, i pou fer ou malonnet avek ou pasaz ki ou pou ofer li. I pou demann ou si i ti demann ou pasaz li. E i pou refiz ou pasaz e al apye se li. Son frer i fer konmsi pa'n antann sa ki son lot frer in dir lo li, sa la i ti'n byen tande, akoz i ti ase dan bor zot. Me i kontinyen son semen. E lot osi, i ale avek son bann zanmi, zot al fer fize. An arivan dan son lakour, Joe pa dir nanryen son papa ek son manman ki in arive dan semen. I zis al okipe netwaye son pwason. Lannmen maten, i dir avek son papa ek son manman ki i ganny li en lide al navige. I dir avek zot, "Lontan mon ti annan mon frer ki nou ti pas nou letan ansanm. Kot nou ti ale, nou ti al ansanm, me aprezan mon tousel. Alor mon vwar mwan annwiye e gos mon tousel. Alor mon'n ganny en lide pour mwan al aprann navige." I demann avek son papa, "Papa, eski ou dakor ki mon al aprann navige?" Son papa i dir avek li, "Mon anfan, mon pa kapab anpes ou al rod ou lavi pli lwen, parski ou ankor zenn e ou bezwen al rod ou lavenir pli lwen." Alor lannmen maten, Joe i al vwar en kaptenn e i demann avek li, "Kaptenn, ou pa ti a kapab fer mwan ganny en sans navige abor ou bato?" Kaptenn i dir, "Me wi mon anfan, konmela i annan en vacancy pour en maren abor mon bato, ou kapab vin konmans travay demen menm si ou le." Alor Joe i retourn se li e i enform son papa ek son manman ki in ganny en job konman maren e ki i pou al konmanse demen menm. Toulede ti byen kontan e zot swet li bonn sans e bon vwayaz. Son papa i dir avek li, "Me selman mon anfan, i fodre ki ou touzour fer bon garson. Ou dwatet touzour obeisan anver ou sef e met touzour bonn volonte dan ou travay pour ki en zour ou ava kapab arive vin en ofisye ou osi, e ou konnen mon ti a voudre vwar ou ariv en kaptenn avan mon lanmor." Alor lannmen maten, Joe i ranmas son bann pti bagaz, i anbras son papa ek son manman e i al konmans son travay navigasyon. Pandan ki i pe travay, i mazin touzour le bon konsey ki son papa ti donn li e i viv li touzour obeisan e onnet anver son sef, e osi anver tou dimoun kot i pase. E tou dimoun ti kontan li. Apre de trwa mwan ki i ti'n navige, en zour kaptenn i fer apel li e i dir avek li, "Mon garson, mon vwar ki ou en garson ki enterese dan ou travay e ki ou kondwit in tre bon pandan sa de trwa mwan ki ou pe travay avek mwan. Alor mon promot ou konman enn de mon meyer ofisye e anmenmtan mon pou ansenny ou letid kaptenn." Alor kaptenn i donn li son promosyon e i konmans donn li letid kaptenn. Enn de-z-an apre, i al pas son legzanmen kaptenn e i reisi. Kan i ti'n reisi son legzanmen kaptenn, sa kaptenn bato i dir avek li, "Ozordi ou'n vin en kaptenn parey mwan. E alor mon byen satisfe ki ou'n reisi ou legzanmen avek gran sikse, e alor aprezan ou bezwen ganny en bato pour ou menm konmande." Sa kaptenn i al vwar en gran zofisye dan en konpannyen bato e i fer Kaptenn Joe ganny en job konman kaptenn abor en gro bato de liks. Alor i kit sa kaptenn, i remersye li pour tou sa ki in fer pour li, e i al dan son nouvo job dan son gro bato de liks konman kaptenn au long cours. Pandan tou sa letan, son frer Johnny ti pe kontinyen fer fize menm dan bann gran gran lotel avek son bann nouvo zanmi. I pe larg dilo brit avek sa bann larzan ki i pa'n rente pour li gannyen. Ler in ariv dan sa bann gran gran lotel la, bann gran lotel ki kout ser avek son bann zanmi, i nek dir larg dilo. Kan son bann kanmarad ki'n order labwason, zot bil i arive pour peye, Johnny i dir, "Pa traka, mon a peye, larzan mon annan. Pour li fini, fodre dife i a pase." I anras son gro bouz dan son pos e i tir larzan i peye, i dir, "Mon pa manny larzan. Larzan pa pou kapab fini ek mwan. Mon pa oule ki zot pey nanryen sa ki nou'n pran dan lotel. Les mwan ki a peye." Alor i kontinyen fer menm zafer dan tou lotel ki zot antre. Me i pa fer okenn mouvman travay pour li kapab ranplas sa bann larzan ki i pe fer fize toulezour. Ler in sou, i pran kredi dan tou bann lotel ki i arive. Si i napa larzan avek li, i dir, "Anvoy zot bil demen dan lakour, mon a donn zot zot tyek." E son lannmen plizyer bil i arive se li, sorti dan diferan lotel. I nek ranpli tyek e anvoy pour zot. In kontinyen fer sa toulezour, me san realize ki delo pe sek ptitapti dan basen. I fer fize menm, ziska ti'n ariv en moman ki ler bann met dotel ti al pour pas zot tyek pour ganny zot larzan, zofisye labank i dir zot ki i nepli annan larzan ki reste lo liv pour Msye Johnny. Alor, tou sa bann met dotel i dir li ki zot ava pourswiv li. Me pour li pa ganny plis dezagreman ki sa, i ti oblize vann tou son byen, pey son bann det e fer fize sa ki ti reste ziska ler i ti'n lo serk. Osito ki i ti'n ariv lo serk, tou son bann gran gran zanmi ti kit li e i ti retourn pli mizer ki i ti ete oparavan. Pandan sa moman, son frer Joe ti pe kontinyen navige konman kapitenn abor son gro bato. I ti ere e touzour bon anver tou son bann maren ki ti travay avek li. En zour ki son bato ti'n anmenn bann pasaze promnen dan sa menm pei ki son frer Johnny i reste, letan ki li osi Kaptenn Joe ti pe promnen dan loto avek son detrwa zofisye dibor, i vwar son frer Johnny pe pase apye avek en latet bonit. I fer drayver aret loto, i dir li fer anbarke sa zonm ki pe pase avek sa latet bonit. Drayver i dir avek kaptenn ki i dakor pour anbark sa zonm dan son loto, me an kondisyon pa avek son latet bonit, parski i ava met disan bonit dan son loto. Kaptenn Joe i dir avek son frer Johnny, "Donn en dimoun ki oule sa latet bonit e ou, ou la, vin avek nou dan loto." Alor Johnny i donn en tantin sa latet bonit e sa tantin i dir avek Joe, "Mersi kaptenn ki ou'n fer mon ganny sa latet bonit, parski mon ti napa en gout bouyon dan lakour tanto. Kantmenm mon pa pou kapab rann ou sa ki ou'n fer pour mwan, me en zour ou ava ganny en rekonpans dan lesyel." Alor letan ki zot ti pe ale dan loto, Kaptenn Joe i fer konmsi i pa konn son frer Johnny, i demann avek li, "Ki mannyer ou apele ou?" Johnny i dir li, "Mwan, mon apel Johnny." I demann avek li, "Be ou napa ni ser ni frer?" Johnny, dan son pa rekonnet si sa kaptenn i kapab son frer, i dir, "Mon annan zis en frer ki nou ti ne ansanm, i apel Joe." Kaptenn Joe i demann avek li, "Me oli ou frer Joe? I pa reste ansanm avek ou?" Johnny i dir, "Lontan, ler nou ti ankor pli zenn, nou ti reste ansanm kot nou papa ek nou manman. Me pli tar, nou'n disperse, sakenn son kote. Mwan, mon'n reste touzour isi menm dan mon pei. E li, Joe, in al aprann navige, mon krwar, me depi ki in ale, i pa'n zanmen ekrir mwan, e konmela, mon pa kapab dir ou ki pei ki i ete, si i vivan oubyen si in mor." Kaptenn Joe i demann avek li, "Me kwa, zot ti fase avek kanmarad? Akoz? Akoz zot pa ekrir kanmarad?" Johnny i dir, "Li, depi ki i ti isi, i ti touzour annan en kalite kapris avek li. Ou pa kapab konpran li sa. I annan de zour, si in byen leve, i a koz avek ou, me zour ou war in mal leve la, napa bebet ki vo li." Kaptenn Joe i dir avek li, "Me si par egzanp i arive retourn ankor isi, ou pa pou byen avek li?" Johnny i dir, "Anfen, si i vin isi koze byen avek mwan, mwan osi mon a koze avek li parey." Joe i demann avek li, "Me si i vin isi, i konmans son bann kapris parey ou dir ti ete oparavan la, sa ou pa pou kapab dakor avek li, non?" Johnny i dir, "Me sa non, nou pa pou kapab tonm dakor koumsa." Alor Kaptenn Joe i dir avek drayver, "Aret mwan kot sa lotel." Zot arete, i dir avek son frer Johnny, "Annou al pran en pti grog ansanm avek mwan ek bann zofisye, epi nou ava ale." Zot aret loto, zot antre dan lotel, e kaptenn i order sakenn en double whisky. Letan ki zot pe bwar, kaptenn i demann avek Johnny, "Eski ou'n deza vin bwar dan sa lotel?" Johnny i dir li, "A, lontan napa byen byen lotel isi ki mon pa'n al bwar ladan." Joe i demann avek li, "Konmela osi ou ankor ale parey lontan?" I dir, "Konmela non, parski konmela mon pa enterese ek larak parey lontan." Alor, zot fini bwar zot grog, kaptenn i dir zot, "Annou ale." An arivan dan semen, kaptenn i dir avek Johnny, "Mon ti a kontan konnen kote ou reste, e osi fer konesans avek ou papa ek ou manman, koumsa en lot fwa ki mon pas isi, mon kapab anmenn en kado pour zot." Johnny, dan son pa konn son frer, i dir avek li, "Me wi, mon kapab montre ou kote ki zot reste, e mon sir ki zot ti a byen kontan ki en kaptenn en gro bato koumsa in vin se zot." Alor zot ale. An arivan se zot papa ek zot manman, Joe i debarke, zot de Johnny, e Joe i dir avek son bann zofisye, "Vin avek nou zot osi." Ler zot manman i vwar en bann zofisye pe vin se zot, i kriy son bonnonm, i dir, "Bonnonm, ki sa pake zofisye ki pe vin isi ansanm avek Johnny? Ki'n arive ankor?" Son bonnonm i dir li, "Me mon pa konnen, mon mimi." An arivan kot lakour, Joe i anbras son papa ek son manman, i dir avek zot, "Konman zot sava?" Zot reponn, "Nou byen, msye." I demann avek zot, "Eski zot kontan mon'n vin vwar zot ozordi?" Tantin i dir, "Me konman, msye? Ek sa ou pa ni fyer nanryen, ou'n nabou vin anbras nou de vye labous san ki ou'n deza konn nou avan?" Joe i dir zot, "Me mwan, lontan mon konn zot mwan." I dir zot, "Ou'n deza vwar en zanfan pa konn son papa ek son manman?" I dir, "Zis i annan de frer ki pa konn son frer." Zot demann avek li, "Ki ou le dir par la?" I dir zot, "Mwan menm Joe, frer Johnny ki nou ti ne ansanm. Me malgre ki in mal fer anver mwan, me parey ou'n touzour dir mwan, papa, ki mon dwatet viv touzour bon anver lezot. Alor mon napa nanryen mal dan mon leker kont mon frer. Mon pardonn li pour tou mal ki in kapab fer mwan, e nou ava touzour byen ansanm konm de bon frer parey nou ti ete ler nou ti ankor pli zenn." Tou le kat i may kanmarad dan likou e zot konmans plere. Johnny i dir, "Pardonn mwan, mon frer, pour tou mal ki mon'n fer ou." Joe i dir avek li, "Mon'n pardonn ou de tou mon leker. E mon napa okenn rankin kont ou. Me selman mon dir ou ki si ou ti'n ekout parol papa parey mwan, ozordi mon pa ti a'n zwenn ou avek en latet bonit dan semen dapre ou pozisyon ki ou ti ete kot ou paran." I dir avek li, "Sa in vin en gran leson pour ou, ki alavenir ou ava zanmen inyor ou frer ki pov pour al swiv ou bann zanmi ki annan. Gran frekantasyon i bokou move. Vwala ozordi, ler ou'n tonm dan lamizer, ou pa vwar enn parmi ou bann bon zanmi ki ti pe fer fize ansanm avek ou dan lotel. E mon plis ki sir ki sa i a konman en bon leson pour ou alavenir." Alor i donn son frer en bon plas abor son bato e i anvoy larzan pour son papa ek son manman ziska zot lanmor. E son frer Johnny ti ganny li en bon leson e i ti viv en meyer lavi anver son prosen pandan leres de sa vi. Sa zistwar ti anvoye par Samuel Accouche.